Unna conoscensa strana, unna dònna ultrasensibile, che bastava na cösa da ninte pe fâghe vegnî a pelle de galliña, e o nòstro amô à la Giulietta e Romeo purtròppo o l'é duou cinque settimane in pallone, e pöi se semmo lasciæ. E ao momento do destacco a m'à misso na cösa inte man e a m'à dito: "Tenga questo ricordo tanto caro, questo ricordo caro della zia, è un amuleto che sarà riparo della sua vita come per la mia." Ci fissammo, ci agguantammo, ci abbracciammo, ci baciammo, ci mollammo, ci lasciammo, ce ne andammo, salutammo. Aiva un mâ de denti ch'aviæ dæto de testæ inta soffita. Vaddo da un dentista, o m'arve o forno, o l'ammia e legne e o me dixe: "Sì, è un dente che si prende molto bene, aspetti qualche secondo." O piggia un pâ de tenagge, o l'appontella un pê inta miagia, o me mette na man into groppo da goa e o me dixe: "Stia fermo così, eh? Un secondo, è questo il dente, ecco, stia fermo così. Ah! Fermo, fermo, eh, se lei non mi dà il tempo... È questo, abbiamo detto, il dente. Sì, stia fermo così, ecco, così. Ah! Ecco, fatto. Oh, mi sono sbagliato, ne ho levato uno buono, ma lei non si impressioni, sa? Vedrà che il cattivo, vedendo la sorte subita dal buono, non le darà più fastidio. 50 lire." E mettendome o dente inte man o m'à dito: "Tenga questo ricordo tanto caro, questo ricordo caro della zia, è un amuleto che sarà riparo della sua vita come per la mia." Ci fissammo, ci agguantammo, ci abbracciammo, ci baciammo, ci mollammo, ci lasciammo, ce ne andammo, salutammo. L'atro giorno, mentre passeggiava, ò acciappou ao volo questo dialogo fæto da doî fermi lì in sciô marciapê in via 20 Settembre. "Oh, comm'a va? Ti me pai sbattuo comme un tappeto neuvo, eh." "Ma comme ti veu ch'a vadde? Sciòrto bello fresco da Marasci. N'ò acciappou 3 meixi perché i cantonê m'an tiou sciù d'inta vasca à De Ferrari mentre m'allenava à fâ i 100 metri à rana. E ti ô sæ de cöse m'an accusou? Furto subacqueo di moneta corrente con ricupero senza scafandro. E coscì stamattin o commissäio, dandome o feuggio de via, o m'à dito: Tenga questo ricordo tanto caro, questo ricordo caro della zia, è un amuleto che sarà riparo della sua vita come per la mia." Ci fissammo, ci agguantammo, ci abbracciammo, ci baciammo, ci mollammo, ci lasciammo, ce ne andammo, salutammo.